Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Pajumpang muse hita di angka amang dohot angka inang ate na adong na di jabu, tarlumobi ma bangso Batak na adong di Pekanbaru on. Jadi bagasan borngin on pajumpang muse hita di acara Horas di Rantau. Jadi songon hata ni umpasa na mandokkon, ditiktik sanggar na baen huru-huruan, jolo sinungkun marga, asa binoto partuturan. Jadi orang lama dope dison, dohot ito pe orang lama dope. Jadi bagasan borngin on. Iya, betul sekali. Jadi bagasan agak kira tolu, tolu hali ndang jumpang hita ate. Molo bahasa Inggrisna week do ate. Week do. 3 minggu ate. 3 minggu. Jadi bagasan borngin on, au dope tetap si John Lennon Sianipar dan saya Endang Marlina boru Siregar. Na sitong dope mandongani hita sahat sonari sian jam 9 sahat tu jam 10 di bagasan borngin on. Lewat otik ate. Alai nangkin agak parjolo nangkin sahat mulai acara on ate. Ido ate, ito. Boasa ma boi ho parjolo nangkaning sahat ison? Alana ndang udan nangkiningan. Oh, ndang udan ate. Berarti molo sian Palas ro udan sahat tuson sai tarlambat do ho ate, ito. Ido. Eh, ho pe nian, sibade-bade ho lagi Palas ho. Ndang, na patangkas do, asa lebih tumangkas. Ido. Jadi harapanta nuaeng ate, ito, sai tetap ma sehat-sehat angka pemirsanta na di jabu, manang di dia pe tahe maringanan. Iya, betul sekali. Sai hipas-hipas saluhutna. Jadi godang angka las ni roha ate. Ima tutu, ito. Aha songon angka hata-hata na di bagasan sadari on, manjalo telepon do hita? Pasti do tong, ito, di 0761 64634. Ndang lupa dope au. Betul sekali. Di angka dongan ate, molo tung adong na mangkirim salam dohot angka kirim-kirim na asing, na leleng na boi dope istilahna sikirimon. Adong na musu sikirimon, ndang terkirim tong. Betul. Musu sikirimon. Kenapa, Bang? Atar pajonok jo tong pinabukkon. Oh, lo pa ahu ho. Oh, udah diganti nomornya. Kayaknya sepertinya nomornya diganti, ya. Diganti nomornya. Berarti salah na di kontakki. Iya, 0761 56667. 56667. Oh, 566807. Iya, betul sekali. Ayo ma tutu molo tu. Tetap dibereng di toru ate. Molo salah mandok pe hami ate, ito. Kadang molo pahapal hulis ti songon on ma. Tanda do dengan kita sama pada 3 minggu nanti. Gabe lupa hita nomorna i. Ndang na lupa nomor, berganti do. Anggo Horas di Rantau on tidak akan terlupakan. Aku masih seperti yang dulu. Masuk sih. Ido wah, di angka na bersantai, selamat menikmati. Iya, betul. Adong nuaeng na lagi minum kopi ate. Iya, minum kopi. Na lagi minum teh manis sambil mangallang gadong, ngejus. Sambil partangiangan, mulai partangiangan. Ido, horas ma tutu, Bang. Betul sekali. Godang daba manungkun, ito. Na so adong be acara Horas di Rantau, Kak? Masih ada, tetap taikuti ate, ito. Alana na adong do acara-acara, ulaon-ulaon na denggan di bagasan na 3 minggu on, makana ndang boi hita tampil. Na terpake do acaranta i. Iya, na terpake do. Adong ulaon na denggan ate. Godang do angka dongan na make acaranta on. Betul. Iya, ndang holan hita bangso Batak na make on, angka suku-suku na asing pe dohot angka sa luat na dao tong dipake acaranta on. Goarna ma Riau Televisi. Jadi amang angka inang ate, molo unang pola tabaen leleng, molo dung pe hira-hira lupa otik, adong dope jelas nomorna i nangkin dison. Di 0761 566807. Jala di bagasan borngin on ndang marharga ho martelepon. Na tapi ganti nomor tetap dope nomor, tetap dope harga songon sinari harga nanti. Istilahna bodi pe manoror bawang. Ai do, 7.000 pe sakilo, sonari pe 7.000 do sakilo. Di angka na naeng kirim salam, di angka na naeng memilih lagu, request lagu. Iya, betul sekali. Tarlumobi ma. Di angka na naeng marnonang-nonang. Iya. Tarlumobi. Aha, ito, na naeng pasahathon, angka na naeng sidohonon nama. Oh, betul. Taringot tu adat, parsahutaon, parpunguan. Boi do dison. Tarlumobi bagasan taon on ate, angka na pesta ulang tahun, bona taon, parsahutaon, parsamaan, parsadaan, satahi, saoloan, angka na godang dope angka hata-hata na asing dope judul-judulna. Iya, sama dengan angka ma jo, ito. Hako, hako, gabe dikuni. Halo, selamat malam. Horas di Rantau. Halo, ito. Tunggu, Luki. Tunggu dulu bentar. Halo. Tunggu sebentar. Emangnya mau ke mana rumahnya kita? Halo, ito. Halo. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo, ito. Halo, ito. To, to, to. Boru aha, ito? Ini dari Jalan Among. Jalan Among. Jalan Among. Di lambung ni Jalan Inong. Boru Pardede. Oh, boru Pardede. Oke, iya. Horas ma boru Pardede na di Jalan Among, di samping ni Jalan Inong na kirim kamu teh. Pas do i. Boha kabarna disi, kabarta disi inang, ito, na boru, nantulang? Baik, to. Baik. Oh, iya. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Tuhan ate. Jadi hira-hira boha do naeng, tu dia do naeng arah ni pangkataion, naeng kirim salam do? Manang na hita do pangkataion empat mata, onom mata ate. Onom mata. Iya, di situ dua, di sini dua, di situ dua kan? Enam mata. Gimana cara-caranya? Naeng mangido lagu, ito. Oh, naeng mangido. Salam-salam jo, ito. Salam-salam ma jo, Kak. Olo, ah, sayang di pulsa i. Ah, iya. Oh, ito. Ito hasian na di luat na dao. Martelepon do ho. Nga sa dipilih. Nga sa di roha Kakak i da baen ho mamilih lagu. Halo. Ate. Jolo mamilih lagu asa salam-salam. Halo. Oh, iya. Roha ni Kakak i. Ate, ito. Halo, ito. Halo, ito. Barang lucu dah musik, ito. Ah, olo, pilih ito ma, na dia ma. Mardua Holong. Mardua Holong? Era sinetron di sini, mardua. Orang ketiga. Hah? Bulan dua. Ini dulu, oma judul, ito, na naeng sipilihonmu. Adong Mardua Holong, bulan dua, dong. Hah? Bahasa ni damang. Ah, deh. Nomor 3? Nomor 2. Nomor 2, ito. Oh, nomor 2. Dua, kata jadi Steve. Oke, Mak. Bapak salam-salam, ito. Salam-salam ma, Kak. Salam-salam ma tu sude na di Pekanbaru, angka halak Batak. Iya. Sahat ma tutu. Di Ketitiran khususna, alana di si adong eda nami. Di Jalan Among, sude ma par-Jalan Among, Labu Baru Barat, Payung Sekaki. Oke. Iya, nah. Oke, olo ni pe, Ito. Di hamu ma, oke. Horas, horas ma di hamu. Oke, oke, oke. Oke, Kak. Olo, Minang. Adong dope hira-hira na solot na tinggal, Kak? Ah, ndang adong be da. Oh. Ina ma. Mauliate ma ate. Mauliate ma godang ma, Ito, da. Sude angka hata si pakai, sude roha nami on ulang. Cocok ke hamu songon ito. Cocok ke da songon hamu, Ito. Ada mangan dulu hamu. Ai goarna pe, Ito, sering mangan langgadong, cocok on do sude. Songon i do. Iya. Ito, mak sarupa do hita. Sarupa do hita. Ito, sarupa do hita mangan langgadong. Ale ulang kulit do, disisaon dotik. Asa dung di sipina. Ate ma, Ito, da, mana tiba ma, Ito, da. Oke, oke, oke. Oke, horas, Kak, horas. Horas. Horas, horas. Horas. Songon on ma tong, Ito, na didokkon nangkaning. Ito, ndang anak Siantar be dong. Ndang Siantarmen, Pahaemen nama. Pahaemen ate. Berarti kepudu na hita monno. Ito kan, molo Siantarmen ninna. Anggo di gaya, sude do manadena. Iya. Ito usaha di mana-mana. Usaha di mana-mana. Anggo dompet hita na mambuat. Oke, mauliate godang ma tutu nangkiningan di Totta Boru Pardede di Jalan Among, ate, di samping di Jalan Inang. Kita putarkan langsung ini dua, nomor dua lagunya. Rap mamereng ma hita. Oke, ima nangkiningan request ni lagu ni halak Ito ta nangkin Boru Pardede ate. Tarlupa tu sajo, Ito. Oke. Oke. Iya. Bah, hira-hira na nga ro pe na martelepon na segera nuaeng. Pasti ingkon adong. Di 0761, nomor piga nangkin, 8566807. Ido. Oke. Terjol ingot tu date. Ido tong, ala. Au ko jolo jahaku de san. Anggo hurang tangkas manang na pilik na molo kami ia mangina, langsung tabereng di toru. Jadi ima tutu, sampai tinggal jorok pikon joban, dibereng kena tutu, langsung na berpilik, terdorong pinsi jale dong. Ai udah pola buai. Molo na pilit, dipadenggan asa gabe denggan. Iya, ima tutu. Jadi, alana nantuari sada ate, ulang tahun, ulang tahun ate nantuari. Ise, au? Dah, Gong Xi Fa Cai, aha arti ni? Oh, Imlek. Imlek ate, iya. Jadi, Gong Xi Fa Cai ma jate. Ai arti do. Selamat tahun baru di. Selamat tahun baru Imlek ma tutu. Imlek ate, iya. Sapa mi ate sian keluarga besar Horas di Rantau. Iya, betul, betul sekali. Ido. Kan itu kadang ate kalak Cina ate. Ido. Iya. Ka Cinese ate Chinese. Oke, jadi tangkap aja. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo, Horas di Rantau. Horas. Halo, horas, Eda. Horas. Boru aha hita, Eda? Boru Juntak. Boru Simanjuntak. Boru Juntak, na tinggal di Palas. Oh, di Palas. Di dia di Palas, daba, inang pariban? Oh, siapa si? Si Rani. Hah? Rani Boru Juntak. Oh iya, Rani Boru Juntak. Oh, betul, betul, betul. Rani Simbolon. Oh, tidak, sudah diganti. Bikinlah salam-salammu, pariban, bah. Bisa ma salam-salammu. Tu keluarga na di Pekanbaru, tu Opung na di huta, tu Tante di Batam, di Jambi, tu sude ma. Oke. Spesial tu pariban. Hah? Spesial tu pariban. Oh, spesial. Mauliate. Ido tu pariban. Bedo daba. Toh, iya, bedo daba. Jadi, ndang adong be na asing be, pariban? Ndang adong, pariban. Naeng mangido lagu do au. Oh, mangido lagu. Oke, boleh. Kita tampilkan dulu daftar lagu ini. Tapi lagunya kok yang lama-lama ya, nggak ada yang baru ya? Iya, penampilan baru sekarang. Nomor sada, Aha Ma Ito, nomor tolu, Bulan Dua, nomor opat, Jantung Hatiku, dohot nomor lima, Unang Sai Bege-bege. Nomor piga pilih tong, pariban? Tadi dari Roji si? Nama Bulan Dua, udah budi. Pas Bulan Dua nanti. Bulan Dua nanti. Hah? Unang tabo i. Unang tabo i, na di mana tabo? Nomor lima songon dia, Eden? Oh, unang tabege-bege istilahna, bisa terangkan ini. Unang tabege-bege. Nomor lima ma, nomor lima. Asal songon i ma. Asal songon i ma. Ima ke? Tabo do i? Nomor tiga, nomor lima. Berkesan i pernah main dia ini, no? So tabo annon, bah. Hah? Molo so tabo annon. Abang memang di Palas, Kak, atau tanggung jawab dah. Molo so tabo, baen, baen karami. Olo, baen aja nama tu. Molo so tabo, ro annon borngin tu jabu da. Oke. Oke. Oke, oke. Oke, ndang adong be salam-salammu be? Ndang adong pariban. Oke, ma tutu. Jadi, adong, mauliate godang ma pariban da. Mauliate ma tutu, horas ma Kak, horas. Jadi, ala martelepon do nangkiningan paribanku boru Simanjuntak. Jadi, uhum ni adong do tong boa-boa otik. Oh. Di hita punguan Simanjuntak, Sitolu Sada Ina. Olo. Naeng marbona taon di tanggal 2 bulan tolu di Sopo Godang Hang Tuah. Tanggal 2 bulan tolu. Tanggal 2 bulan tolu, hari Jumat. Hari Jumat i kan? I do, hari Jumat. Iya. Jadi i ma punguan Simanjuntak, Sitolu Sada Ina, daerah Pekanbaru dan sekitarnya. Jadi di hita, betul sekali, di boru dohot angka bere, boru, bere, ibebere, unang lupa hita ro mangihut tu ulaon i, jala sibuan arte. Piringna be. Ndang, piringna pola hurasa. Aduh, wari. Sibuan ongkosna ma jo istilahna kan, ongkosna. Jala disi ma hita marlas ni roha, jala disi ma hita pajumpang angka na so marsitanda-tanda dope annon kan. Asa gabe marsitandaan angka na martondong ate. Jadi anggo ulaon i di tanggal 2 bulan tolu di Sopo Godang, 2018 di Sopo Godang Hang Tuah. Unang lupa hita amang dohot angka inang ate. Tarlumobi ma songon i di angka pariban, di angka lae, nang pe songon i di punguan, di angka tulang dohot angka nantulang. Jadi on ma boa-boa jala pengumuman di hita sasude saluhutna na adong Simanjuntak boru bere ibebere, na adong di Riau on, na adong di Pekanbaru on. Pekanbaru saja, nanti Riau banyak kali nanti. Penuh nanti sopo itu loh. Enggak apa-apa lah. Nanti jadilah. Di kemana aku? Lana i terbingi satu-satu. Dapat lah. Ayo Kak, bahasa Batak keren, keren. Ayo, ayo, dua, ayo, tiga, ayo. Nggak apa-apa, ayo, iya. Jadi, taputar ma langsung lagu i ma na Langsung nama? Ini, betul. Langsung. Oke. Taputar lagu i ma na nipangido ni si Rani Simanjuntak, ini nomor 5. Unang. Unang Pabege-bege. Iya. Adong-adong do hita mandok, naung so tau di nada. Jala adong muse na mandok, naung sala langka-langka i. Unang ma porsea ho, jala unang ma bege-bege i. Ai holan laho manenga hubunganta do i. Arsak ni rohami, i do arsak ni rohangki. Las ni rohami, las ni rohangku. Sihol ni rohami, songon i do nang sihol i. Ai mangkuling do soara ni tondingki. Songon i do molo naung marsihaholongan rohami. Oke, i ma nangkiningan na dipangido ni boru Juntak ate. Didokkon i ma na tabo do, i ma na tabo do, Unang Pabege-bege. I do tabo do. Apalagi tu angka naposo nuaeng, lagu-lagu songon i, sosok-sosok i. Pas do i. Molo sai pinabege-bege do, sian on, sian on, sian on. Sian on, sian on, sian kilo, sian meter. I do. Jadi, asa unang selek tos jo. Betul sekali. Jadi, i do nanti kadang on ate, langsung nomor telepon da ba. Sudah kami pe nomor telepon, oke, telepon. I do, langsung. Alusi ma jo ito. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Selamat malam. Horas di Rantau. Horas ma tutu. Horas ito. Horas ito. Horas ito, horas ito. Oh, ito, oke. Oh, ito, horas ito. Weh, ito alani aha i do, manokko alani aha. Ai dung on air songon i do. Boru Panjaitan, boru Panjaitan. Bah, horas ma tutu boru. Panjaitan. Gok si paca na boru. Halo. Jadi, boha do kabarta di si inang? Sehat. Sehat. Di dia tinggalta na boru? Di Porosari. Oh, Porosari, Pasir Putih. Bah, i do tehe. Sahuta do hita, Pak. Ai ahu memang di kotana i do tinggal, di Pasir Putih. I do? Hamu, di kotana i ma, ibu kotana i Pasir Putih, Porosari. Di desa-desana i. Di dolok-dolokna i. Pas di, molo hami tung apala i tu dolok-dolok i ma hami. Molo i jolo jabu nami, memang guna kartu sisi tinggal. Berarti marsitatapan do hita kan? Mana, boru? Marsitatapan do hutanta. Oh, marsitatapan, molo halak. Marsitatapan do, i do. Halak inang i tong i. Di dolokna i. Hami do, i do. Dolokna i kan? I do. Jadi molo pagi-pagi alogo ni sahutamuna i ma sahat tu alogo nami, sahat tu huta nami. I do, ate. Jadi molo mangullus do alogo na angur sian i sahat ma tu huta nami i. Jala mangullus ma alogo na so hasaongan, tetap masuk tu huta hami tu sahat i. Memang apala tabo-tabo do alogo sahutamuna i, ito ma. Angur-angur pagi-pagina i. I do. I do, adong ma dabo parfum on. Na merek-merek sian luar i do bere on. Tae. Oke, Bapak, salam-salammuna, boru. Salam-salam, Bapak. Iya. Salam-salam kan. Ya. Masa hula-hula i bator di bangarna. Ya. Baru tu Oma si Lisa. Tu ise na? Tu ise na? Tu ise na, boru? Oh. Tu ise nangkon na boru nangkiningan? Oma si Lisa, boru Regar. Oh. Mas Lisa, na. Kita ada horor. Nah, udah, oke, cerita. Berarti enggak lagi nih, Lisa, ya. Karena udah tahu, oke. Songon on ma molo dung jumpang angka na marsihaholongan, na marsihaholongan di bagasan pulsa, ma ito. Ito da. Aduh, abang ini. Ito. Oh, olo ito. Salam-salam tu ito di Minas. Iya. Par Minas. Par aha, par Rantau Prapat, par Aek Kanopan. Iya. Sahat ma tu Siantar, tu Perdagangan. Apa dia punya, ito, i da? Unang, Toy. Ah, ya, ala ongkos nga arga tusi. Dang otik nem tu jebus batu aku i. Weh, berbaku tempel dang, utus ngacik. Oh, tutu. Apalagi tu kinai. Buah. Bulan puasa, aha namanya teh? Bulan puasa tu kinai. Iya, mendekati ate. Iya, bermulakan nama angka dongan. Iya, na berhubung tusi kan. Iya, to. Iya, pas deh, pas. Terpaksa na laku baku tempel. Soalnya na taon i, mulak iba tu tempat tempel di beda. Oh, olo. Anak ito mulak langsung huta ito. Oh, ito? Mulak dah, mulak tarsada tu huta. Mulak. Ai didia te huta ito, ai lupa au. Ya, i Rantau, Aek Kanopan. Oh, Aek Kanopan. Aek Kanopan nanti. Berarti tabo disi minum bah. Age, gua rapi ngai kan? Oh, no. Aek Kanopan. Isi do aek, berarti. Aek na godang i ate. Oh, na godang aek. Ai tingki dakdanak au, ito, isian do paridianku di Aek Kanopan i. I do. Molo isungkun ito do si John Lennon disi, na siring dia kayak kimu, foto partai di. Na mau dau gabe tu Sarulla. Na mau do sana, karena bambak tu Sarulla, sakko mari Sarulla. Las ho. Dah, las ho nama tu Aek Sigeaon na i Tarutung i. Aek Sigeaon do tong. Sian Aek Sigeaon do tu Sarulla, i tu toru do tong i. Ai do tong, ai. Baru diboan Aek Sarulla, bang, musa tu aek siang. Molo Aek Sarulla naek do, dang turun. Oh, iya. Ilo. Nakot do tu Aek Sigeaon i mana nakot. Oh, iya, otik, ate. Ilo. Oh, adong dope ito, adong dope ito. Adong dope. Na tinggal, nah, adong dope ito. Ah, jadi molo tung dang adong, mangan mi gomak ma hita jo? Mangan mi gomak. Oke, beta ma. Anggo mi gomak buatan ni inang on, ya, kidok. Oke. Masih tabo. Ah, holan lagu na tahe si nangkin i pe. Nunga tung memastikan, kan? Memastikan betul, nunga terjamin betul masa depan. Iya. Oke ma. Langsung ma kita tampilkan daftar lagu. Untuk inang Boru Panjaitan, ya? Iya. Pas put. Iya, pas put i. Na taridom ma, na taridom ma na so tarputar dope. Nomor tiga ma ito. Na taridom ma na jelas-jelas on, adong na bontar-bontar. Nomor sada, aha ma ito. Nomor dua, iya, tampilkan sekali lagi, Bang. Dang tarjaha dope ninmu. Ya, baru bulan dua, dohot nomor opat. Jantung Hatiku, kuletakkan di jantung hatimu. Nomor sada ma ito. Nomor sada? Oh, nomor sada. Molo lagu di Jantung Hatiku nangkin. Antara aro cocok sama ide ni. Oh, ido ate. Ate kini nomor sada nangkin. Aha ma ito nanti? Aha ma ito? Aha ma ito nangkin judulna? Alusi ma, aha ma ito, inang? Bah. Dasi ako ito pagabus. Dibahen ho sidari. Nga cocok, nga cocok inang ro tuson ari Kamis ate. Oh, nama, ima tutu. Bintang tamu ate. Oh. Pas musik ate. Iya. Ate, namboru. Oh, bapa. Ai nga jam piga disi? Asing do, asing do. Nah, untuk asing do jam isi, asing jam ison. Ai, ison. Kita mau hita dison. Hah? Jam 9 dope. Jam 9 dope. Awe, ngapain ipu bereng, Bro? Ai, kan hormat kalimat do, asing do jam isi, asing jam isi. Oh, iya, iya. Oke, minta maaf, Maci. Ah, iya, Mang Teba. Cuma cai, anu, digali ni ari on. Pe ma ito, mauliate godang ma ito da. Mauliate, inang, mauliate. Ala olo dope hamu menyisihkan waktumuna laho mangkatai dohot hami, au dohot ho, ito, namboru hasian. Jadi mauliate godang ma namboru da. Olo, mangolu. Oh, horas, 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 horas. Jadi ima nangkin na tahe si nangkin i hari Kamis ulang tahun ate. Ulang tahun. Hari Jumat. Eh, hari Jumat. Kok hari Jumat sih? Hari Kamis, coy. Oh, na naeng ulang tahun i do? Iya. Dang naeng pesta parsadaan ni Simanjuntak i? Dang. Oh, na tahe si. I do hari Kamis antong bah, tanggal 1 ate. Iya. I do, ulang tahun Horas di Rantau ate. Horas di Rantau ate. Jadi dipajonok di tu ulang tahun. Sebenarna na popot tong na si Paima kan? I do, pajonok-jonok hami. Iya, pajonok-jonok ulang tahun ni si Paima, ulang tahun Horas di Rantau. Jadi pada udah ada ulang tahunnya lah, kok ulang tahunku. Asa lo te, boleh tuh, lo te, ya, te. Bah, tapi saya dah bunuh sudah, bah. Tapi saya dah bunuh. Pingiritan. I do, huingot, jolo bulan tolu do ho, sebelum mulak au tu huta na taon i. I do, pas di otik i na marhasohotan i, na margulina i. I do. Jadi nang pe songon i, langsung ma taputar holi lagu nomor sada. Ndang nyambung, nang pe songon i. Anda potong sambungan. Oh, i do ate. Iya, potong sambungan. I do, bah. Anda per studio nga mulai muruk hubereng. Oke, kita putarkan langsung, ini dia nomor satu. Nomor sada. Aha ma ito? Mabiar au ito, paboa holi hasudungan na uli lagu. So tung diose ho angka padanta i naung na togu i, alani i. So tung dipameamea ho au da ito, au alani na pogoso. Marsipaposan roha hita, hita na dua hasian. Tung so jadi sirang hita, so sinirang ni hamatean. Ditumpahi Tuhan i ma hita na dua rap saudara. Oke, ima nangkin lagu ni si Lundu Situmorang atau Marsada. Molo sala ndang Marsada Band, Marsada Band baru kan. Na penting tetap Marsada, iya, tetap juga Marsada ya. Ima nangkin, Aha Ma Ito, inna kan? Jadi mauliate godang ma tu itonta naki boru Panjaitan na sian Pasir Putih. Betul. Jadi sahat tutu ma di angka na godang ma arti ni lagu i di hita, tarlumobi na bege di bagasan borngin on. Sangat bersukacita, sangat beria-ria, songon na nidok ni ito, dia nangkin Ria boru Silaban. I do, adong salam-salam bah, didokkon imana. Ini fans Horas di Rantau ate. Iya, betul. Kan i termasuk do di Facebook ate. Nang pe songon i si Fran Jackson Hutabarat. I do, idokkon imana bang buti ito, aku si Fran Jackson. Injo hujaha ho jo. Inna imana buti ito. Selamat bertugas lah ito. Mauliate di acara yang begitu menghibur dan dengan naungan-naungan lagu Batak. Ro hamu ito hari Kamis da. Iya, alana marmusik hita ison. Betul sekali. Asa manortor hita te. Ini minggu depan bersama hari Kamis. One Night bersama Tarabunga Musik. I do, Tarabunga sekalian ate angka ulang tahun Horas di Rantau. Ingkon meriah do, ingkon godang do. I do. Jala godang do sipanganon na so tersedia. Molo so tersedia pe taboan be ma. I do da ba muse, baru kakakku Metika Sofia. Ini sebenarnya bukan orang Batak. Orang Minang do imana, tapi tetap setia menonton Horas di Rantau bersama abangku Bobi. Ima godangna, ima artina holong ni roha jo tarau. Oke, tangkap ma jo ito nomor telepon. Halo, selamat malam Horas di Rantau. Ya, selamat malam. Pagi. Ya, selamat pagi. Halo. Halo, selamat malam. Bersama siapa dan di mana? Selamat malam, Ito. Selamat malam juga. Halo. Halo, Le. Baca dong, Tok Sos, songon na pada gua, makanya. Iya, marga hita, Le. Dak tu jolo. Budi dong. Ba? Manulang, Manulang. Marga Manulang. Sian dia hita, Ito? Unang padao hu, Ito. Langgam, Langgam, Langgam. Sian Langgam. Langgam, Bukit, anu te. Bukit Barisan do te? Bukit Barisan. Gunung Sari. Daerah on do, Kabupaten Pelalawan, Riau. Oh, langsung ma request lagu? Ah, ma request lagu ma langsung ma ke? Boi, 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 boi. Ya, langsung hita. Tagor Pangaribuan, Jangan Salah Menilai, barang do si. Ndang, molo lagunta naung tersedia do tarputar di bagasan borngin on. Hira-hira dua nai ma na so tarputar dope, ima nangkiningan. Coba tampilkan, Bang, lagunya, Bang. Mau laksanakan Jantung Hatiku dohot bulan Februari. Bulan dua. Oh, bulan dua. Nah, bulan Februari. Pas ma tong. Iya. Februari. Holan, holan ima ke? On nama na tinggal na so tarputar dope lagu Simanullang na adong di Langgam. Ah, nomor opat ima, Jantung Hatiku. Hah? Oke, oke. Olo, olo, nomor opat, Jantung Hatiku. Nomor opat. Oh, Jantung Hatiku. Jantung Hatiku. Jadi ndang adong be hira-hira tabemuna lae tu keluarga manang songon i tu angka dongan? Manang na salam-salam? Ndang pola be? Olo, holan i, holan i. Oh, i do? Holan i ma ni. Oh, holan i ma te. Jadi mauliate godang ma laeku da. Oke. Oke. Oke, mauliate ma tutu, Amang. Nangkiningan. Selamat malam. Selamat malam, selamat pagi, selamat siang, selamat malam sude. Oke ma, ndang pola. Sana ba itongku. Ima gora sukacita. Adong manonton ito, Ijef Sirait. Oh, Ijef Sirait, ya. Ya, apa kabar, Ito? Ya, betul sekali. I do, salam-salam jo, Inang, bah, inna. Oh, oke. semakin-semakin do hubereng hamu na dua. Semakin aha do? Anggo semakin marbolbol, jelas do i. Iya. Ito be, bah, huida hami te ari Kamis ate. Iya, betul sekali. Rombongan ni Langka tuson. Iya. Abeta holan tung mangobus balon pe te. Mangobus balon i te, manang na. Ndang boi mangobus lili, mangobus tarhon. Baru na sai torus manungkun kabar ni Horas di Rantau, karena nga tolu minggu hita daba ito. Iya. Na so pajumpang ate. I do. Kalau itu di Lisna Boru Marbun, edakku, masih dokon daba. Na so main do Horas di Rantau, inna. Ndang main, tayang do. I do, horas ma tutu tu edakku, Lisna Boru Marbun, edakku, itokku Johnson Siregar na di Rumbai. Iya. I do, tu angka saluhut ma tutu angka dongan-dongan, tarlumobi, bah, edakku na tetap setia mandongani hita te, Esrawati boru Situmorang. Anggo sonari ndang pola tapatuduhon dompakna, ari Kamis ma. Ari Kamis ma tapatuduhon. Ari Kamis ikon tampil do imana tu. Alana imbalamon imana ndang olo imana tarida bohina. Ndang olo imana tarida bohina. Alana nangkiningan ndang marlistip. Ndang marlistip imana kan. Jadi hurang pede. Anggo ari Kamis ikon tarida do imana i jolo ate. Oke ma, adong salam-salammu? Ndang, ndang, asa roa. Daong. Ima, jolo mamutar lagu ke? Anu pesan, salah musik. Antong au do parjolo baru mamutar lagu baru ate. Iya. Pokokna pulu salam minum tekor iban, nama itu. Oke, Mak, langsung kita putar. Iya, langsung kita putarkan. Ini dia nomor 4, Jantung Hatiku. Sedia na ukurku, adong jumpa na skena. Duet kena kudarani. Jantung hatiku. Pertauan du paciram du. Oh, andiko samanisna. Benai kelaku debiri. Adi lakin mangandu. Mama. Oke, ima nangkiningan lagu Jantung Hatiku. Iya, coba deh. Ya, enak sekali tadi sambil mengurut sude pamatang, mungkin jangan satu toru. Jadi ima tutu di bagasan borngin on, nga tung mansai godang na martelepon, nga tung mansai godang na masuk. Gora ho join anak kan itu, pas syuting itu. Oh, Mister Leko Simbolon, pas syuting na sian Air Hitam, horas lae, selamat malam. Nang pe songon i di abangku. Abangku, iya, Gunung Siagian, abang. Dia na di Kulim, horas abang, selamat tahun baru bulan 2. Nang pe songon i abangku Siagian na di Pasir Putih, horas abang Tenis. Nang pe songon i di angka na asing dope, na so tarjolo dope sada-sada. Itokku Untung Hutapea. Oh iya, laeku Untung Hutapea. Iya, Egon Trio Masmur. Oh, horas abangku, hasian. Iya, unang lupa abang dah. Malam ini kita akan pergi Gojek. Spesial na daba tu umakku, tu bapakku, naung leleng na hugorahon. Iya, ya. Martelepon do nian halak i torus, sehat-sehat do inna. Jala dikirim do tarutung sian Pahae. Ah, honar torus leleng ko. Buah. Boru na suru. Rohu gonina tinggal. Mauliate ma te, i do, hurang godang so asa taencer. Apalagi ra molo agak aha i ma na, aha do te, molo dung durian di hita didokkon paet lada. Paet lada. Pas ma i. Anggo dongan ni tuak i pas ma i. Aha do dongan ni tuak i, baen, baen, baen. Oh, i do. Nang minum tuak, ale molo bir bo minum. Ingkon dosis na timbo. Dosis na timbo na i do. I do, sehat-sehat bah na di huta. Alana sisuk warna kulit tong i do. Molo warna kulit do songon angka minuman, minuman berharga nama tong i do. Oh, i do te. Molo nang bensin. Jadi molo warna, solar. Jadi molo warna kulit i, Situmorang nami aha do masukmu? Atar sarupa do kulit nai yang dibeli. Atar sarupa. Raru nama. Raru nama. Iya, ma tutu. Nang terasa hita sai talak pamanganta. Iya, tapi mekkel. Iya. Di bagasan borngin on. Suang songon i ma nian angka pemirsa manang di dia pe maringanan. Iya, tong ma mekkel, marlas ni roha sekali. Paihut-ihut acara on. Ma tutu. Jadi i ma tutu di angka acara na asing dope di bulan na ro, mudah-mudahan ma semakin meningkat molo boi na terlebih sana ma nanti. Sada nai daba tinggal. Dokkon ma ito. Donganku mangota do on daba. Boru Anipar. Boru Anipar si? I do. Kakak Maria boru Sianipar dohot edakku Mami Kirana boru Situmorang. Heran, sudah ada boru Sianipar on, no. Ita daho ma da ro do nama sai, di dia do na Kampar Jumpang, na pas i Jawa te, ita ho koa na di Pengkolan nama i. Oh, i Pengkolan. I do. Jadi sahat ma tutu. Anggo sonari halak i na dua ma jo mangota, alana au lagi bertugas. Oh, bertugas ate, oh, i do. Holan sahatan on au bertugas, mangota pe hita muse. Jadi ma angka damang angka dainang ate, di penghujung acara di bagasan borngin on mansai tung godang do hami mandok mauliate. Jadi molo tung adong pe hata pangkataion nami nang pe songon i di penampilan nami, mangido maaf hami damang angka dainang. Denggan hita marsiajuajuan. Acara on tu ari na naeng ro ate. Iya, jadi di minggu depan mudah-mudahan tidak ada halangan, ulang tahun Horas Rantau akan dirayakan di studio ini ya. Iya, pastinya ada pemberitahuan melalui Facebook, manang na live streaming pe hita. Iya. Sai adong do na kabuabua. Jadi angka dongan nami na naeng ro manonton, na naeng mangalean kado, mangalean kado, menghibur, saluhutna boi ma ro rame-rame hita tu studio na te. Iya. Jadi molo tung godang ma di angka dongan nangkin na martelepon, na mangalean masukan, nang pe songon i na so mangalean masukan, di mudah-mudahan minggu depan boi dope hita pajumpang muse ate. Na so tadok hami sada-sada ate. Betul sekali. Jadi au di bagasan borngin on John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Mewakili kerabat yang bertugas, kita berjumpa lagi di minggu depan dan di waktu yang sama. Jadi songon hata ni nampori, songon tu seng. Borhat ma hami sonari, ro pe hami muse. Dan ini dia lagu terakhir. Bulan 2. Horas, horas, horas.